Ka kynhun Achik Conscious Holistic Integrated Krima ha ka 6 tarik Nohprah ka la mih paidbah ban pynkhuid ïa ka shnong bad ka ïew ha Garobadha. Ki riew khmat bad riew rangbah kiba kynthup ïa u MDC, ki nongïalam shnong, ki samla, ki longkmie longkpa, ki la bat ïa la ki synsar ban tam baroh ki jaboh jabain ha kane ka shnong. U nongïalam ka Achik ha kane ka shnong, Brejio Marak, u la ïaroh ïa ki para dkhot kiba la mih ryntih ban pynkhuid ha kane ka sngi ha ka shnong Garobadha baroh kawei. Ian minggipinde, da·o angni gnigipa topic-de ian cleanliness, ne? Cleanliness ine aganon ba rongtal an·talani, mo? Cleanliness ine aganon rongtal an·talani, an·ching an·tangtangko rongtal an·tale rakkina nanga. An·chingni noksam nokrarangko rongtale an·tale rakkina nanga. Unbaksana an·chingni wilwilao donggipa biaprangkoba an·ching rongtal an·tale rakkina nanga mo. An·chingara an·tangtangko rongtal an·tale rakkion, an·chingara aujringna nanga, rongtala ba·ra kancharangko ganna nanga, aro an·chingara an·chingni jakrangko jaksujringna nanga mo. Ong·jaode an·chingara, ia, an·chingara rongtaljagenchim ong·ode an·ching ma·sia dingtang dingtang sabisirangko man·a. Da·o gita an·chingni cha·na skangrang, an·chingni jakrangko jaksujagenchim ong·ode an·chingara typhoid, diarrhea dakgiparangko man·na altua mo. Uni gimin an·chingara an·tangtangko rongtal an·tale rakkina nanga, mo. Uni ja·mano anga rongtal an·tale donggenchim ong·oba, angni sambao ba noksulo rongtaljagenchim, an·taljagenchim ong·ode orto dongja, mo. Uni gimin rongtal an·talaniara anga saksan ong·ja, an·ching sakantian rongtal an·tale dongna nanga mo. Da·o gita an·chingni nokra, an·chingni sa·rarango an·ching chirangko, chikong, chibol. An·chingni, sorry, an·chingni noksam nokgilrango an·chingara chibolrangko mo, chibolrangko chikonge donna on·na nangja. Uarangko donggenchim ong·ode an·chingara daperang galna nanga. Maina ua chibolrang dakgiparang donggenchim ong·ode an·ching ma·sia, ganggu bitchi chi·a ine mingna mo. Ganggu bitchi chi·a ong·ode an·ching unoni, an·chingko ua ganggurang chikgenchim ong·ode an·ching pilakan ma·sia, da·ororode an·chingo bang·bea sabisi malaria, dengue dakgiparang, Japanese encephalitis, ia indakgiparangko an·ching da·ororode bang·en man·enga mo. Uni gimin an·chingara noksam nokgilrango chibolrang donggenchim ong·ode uarangko dape aro rongtal an·tale dongna nanga mo. Uan baksana an·chingara an·chingni wilwilao donggipa da·o gita bajar area ia indakgiparangkoba rongtal an·tale dongna nanga mo. Ong·jaode an·ching iarangko rongtal an·tale dongjagenchim ong·ode an·chingara jabolrangko an·chingni sepangrango chimongerang dongenchim ong·ode an·ching nika jabolona meserang bang·e re·baako mo. Unode meserang bang·e re·baa ong·ode an·ching meserangoniba dingtang dingtang sabisirangko man·na man·a, jekai plague dakgiparang uarangko man·na man·a mo. Uni gimin an·chingara an·tangtangko rongtale rakkiaisan ong·gija an·chingni noksam nokgil aro an·chingni wilwilao donggipa an·chingni biaprangkoba rongtal an·tale rakkina nanga mo. Jeba an·ching case-rango involve ong·a ong·ode, mikkangchi nang·ni verification, police verification, jeba case donga ong·ode na·a, chingni records-nikode chinga, chingade chingni records-ni gita nigen. Records-o na·a case maiba involve ong·a ong·ode, nang· verification ba kamna ba ong·bo jeba ong·bo police report nang·oni red marks nanga ong·ode, kamnaba man·jaha. Iakode simsakna, an·tangtangna simsakna gita, jegita poraioban, na·song last-o police verification na·song, maiba police verification on·na na·song je chaka ong·ode na·song record, case record donga ong·ode darangba iana license mamungko man·jawa. Mamungkon man·na neng·gen. Mamung poraina, mamungba higher studies mamungna, PRC ra·naba, je kamnaba, je papers ba je documents-na na·song jeba kamnaba galbo police verification ba on je case record dongaha inode na·song nang·ni janggi tangani ba kam ne government job-de bon·aiaha ino chechai. Una agre dingtang dingtang case, traffic rules-san ong·ja, we an·chingo Songa·damode chinga check-rang ni ka·enga mo, salantide chingaba check ka·na man·ja, salanti torture gita ong·a, diba? Na·song an·tangtangnasa, iade chingade maibana force ka·asan ong·ai, je fine ka·a, chinga fine ka·a, tangka ra·a ong·ja mo, iade chinga challan ka·enga, maiba na·songko iade enforce ka·enga na·songko, maiba dake an·tangni safety-na, an·tangna simsaknasa chingade dakade dakenga mo, police-rangde. Uni gimin iarangko, an·tangtangni maibarangko, an·tangtangni bike-rangko simsakna gita, na·song baden, an·ching ma·sia, two wheelers, iarangde helmet-de, iade compulsory ong·a, jadi mandatory ni ang ukuni ganna nangchongmota. Mo. Mainaba an·ching first two wheeler-de skangba ian ja·jak skode ian singai de. Una agre dingtang dingtang an·chingni laws-rangkode, somoiba bang·ja, dingtang dingtang an·chingni laws-rangba bang·ja, da·al da·al ong·na gita an·chingni CrPC, IPC, iarang bang·jaha, an·chingni law-an change ong·aha da·ode, dingtang dingtang law change ong·jok, aro niamrangba baridapaha. Uni gimin punishment-rangba baridapaha. Uni gimin mingprakprak gita da·o anga skina man·jaha. Da·o skina man·jok aro somoiba dongja. Bini chibonga sa nonai nako. Bang·eba agana. Indakede maibako dai gino ka. Bangi next maibana. Ia indakede. Agandapanide dongja, agandapode ruangnya, bangangnya. Memang